Szkat, starziki i krojcne dni. Tak mi sie przi tym spōmniało, jak to kejsik ôd wiosny kożde planty, kożdy kōnsek trŏwy i ławki ôkupowali, lebo na szachcie trzimali dlŏ sia szkaciŏrze. Bajtakŏ śpiywka nasze Antyki śpiywali. Nasz starzik w szkata grali ciyngiym i piyli gorzołka, a świynty Pejter wziōn go do sia, przebrała sie miarka, a jak ôbejrzoł Pejter, że tajla starzik w rynce trzimo, to wziōn i wyciep go za brama, w niebie szkata niy ma. No, możno to i prŏwda, co w niebie szkata niy ma, ale jŏ tam blank w to niy wierza. Za to moja rubo sōmsiadka Grita poszła kejsik do farŏrza, coby ôn jij doradziōł, jak chopa w dōma utrzimać. Farŏrz sie stropiōł, pomedikowŏł i padŏ: „Chcecie, Gritko, musicie mieć take same hobby, takigo samego ptoka jak wasz stary. A jake ôn mo hobby, wiycie to, co ja?” „A no wiym, farŏrzyczku, wiym, ôn mo dwa ptoki. Szkata i piykne, chude blōndiny.” No ale tak to ci już je, bali na wiesna, niy kożdy, niy wszysko mogę mieć i mogę chcieć, prŏwda? Roztōmajcie tyż dŏwnij było. Spōmniało mi sie, kej jedna rechtorka pytŏ sie maluśkigo Hanyska, kery mioł deptać we niydziela do kōmunije: „Rzyknij mi no, Hanysku, a co tyż to tyn twōj faterek robiōm?” „Ano, mōj ôjciec to zamluje, to zbiyrŏ klepoki.” „Aha, to gryfnie, pewnikym je numizmatykym, ja?” „Niy, to niy, ôn je fechciorzym, wiycie, ôn je żebrokym.” He, dziwōm, jaki mōndry. A jŏ ze tyj szule nojbardzij mioł rŏd takõ śpiywka. Kej żech tyroł do szkoły, uczyli mie rechtory piwo pić, w szkata grać i na dziołszki spoziyrać. To tak ino dlŏ szpasu, chociŏż te piwo to mi do dzisiej ôstało. Przeca ze szkołōm niy ma wicōw i kożdy wōlny wōl trocha życiŏ tam ôstawiōł i co mōndrego do tego łeba zasioł. Mo ci tyn moj w kalyndorzu, co sam już spōminoł, pora takich bamōntnych świyntych, kere sie Pankracy, Serwacy i Bōnifacy mianujōm, a ludziska ôkrzciyli ich zimnymi zegrodnikōma. Niyskorzij, jak po nich kwanckŏ sie ta zimno Zośka, kero latoś nōm za tela niy dopola. Do kupy ze tym wszyjskim nasz farŏrz ze Józefki już pora lot tymu nazŏd ôdkurzōł taki stary ślōnski zwyk, kery mianujōm krojcne dni. Lezōm we te dni procesyje do roztōmajtych krziżōw i kaplice, coby porzykać wele nich ô dobry urodzoj bez utropy na podzim. Latoś napoczło sie ôd krziża na Krojce, za tym byli wszyjske kole kaplicki na Mariańske, a szlus, ôstatek to ci bōł kole krziża na Ôpolski. Je ci u nŏs na Pniokach dosik pora tych kaplicek i krziżōw, Bożych Mynkōw, choby tyn krziż morowy we Maciejkowicach, lebo Paniynka na Drojoku. Mało fto spamiyntŏ, czymu je nasze starziki wyrychtowali. Możno na pokuta, możno ze zlynkniyncio, a możno tyż skuli podziynki za szczynsny cufal. Dlŏ mie nojważniyjszy tyn krziż, ôd kerego nasza ulica Krojcka sie mianuje. Stoł ci ôn piyrwyj przi Bytōmski na rogu, ale kej w niego jedyn taki dupny autok wkarowoł, przeciepli go ździebko dalij ôd tyj eki. I tyż cheba już żodyn niy boczy, fto go tam wyrychtowoł i skuli czego. Za to pora lot tymu nazŏd nasz farŏrz kozoł go wysztrajchować gryfnie, wypiyknić i styrcy sie szykownie przi ceście. Zawodzŏ ino i szteruje tym gupielokōm ôd tych fitulityn geszeftōw, kere kej by poradzili, to by prosto, direkt do tych jejich lejamtōw swojimi autokami wjeżdżali. Na takich ciarachōw, kere porzōndnym ludziōm smyndzōm pod ôknami, to tyż żodnyj rady niy ma. Kupi se taki gorol autok na krycha i rŏd by ś nim do dōm na trzeci sztok, sztworte dźwiyrze z lewa wjechać, coby go wszyjske sōmsiady widzieli i ôspukli ze zŏwiści. Abo jeszcze gorzij, na gryfnie wyrychtowanym placu przed familokym bajslujōm garaża abo myjnia, tak jak sie to u mie na naszym placu dzieje. I niyskorzij je choby we tyj powiarce ô jednym takim ciarachu. Piwny cuch kamrata, smrōd ôd szłapōw szwigerfatra, wōnianie spod pachy i pachwiny świekry, ku tymu capiynie uwarzōnyj dlŏ bezuchantōw kapusty. Ojgyn z Pniokōw.